Fai mai. Au fai te volume. Ia, tiko na, fai mai, misi mai, me loko kasi mo te mea, matou ko olo ki te tuisi. Ko fakasoko a mea penei. Fai pea. Kae e kasi loa te pea matou i te po nei. Tela. Nei, nei. E matou i te po nei. Nelisi, io, na la te kaiga tenei e fai. Te animata tenei, e se a, ko ia mata fanauga konei, tenei e fai pela tatou nei ko Seneva ne, mafai ne koe o fakamatala mai pela. Tokofia? Te mata fanauga konei ko Naomi, ko Seneva, ko Meli, ko Luisa, Manasa. Tela. Tokofia? Ko te maleapa tenei. Ia. Ko fanau te sega me ko Seneva nei e sega. Ia, tena laulau a kala. Seneva e sega, o Meli e green, Naomi e uli, o Luisa e kula. Kula. Manase. Kalo. Kalo atu loa me se lasi te fanafanau. Seneva loa nei e sili. Me fagai foki la loa te mau fakatoka. Kilo mai la konei te lapusi. Ne sega katoa loa. Tela mai ko Kuantelea. Kuantelea. Mai ko, ko Naomi. Naomi tena mai ko. Tela ko Luisa, Samiamo. To you. Happy long life, dear Animoko. Happy long life to you. Mena ko pelekata. May God bless you. May God bless you. May God bless you, Animoko. May God bless you. Hooray! Hooray! Kona te kau te taipola, te taipola. Na koe Neleta. Manuia te 12 tausaga o te fakapotopotoga Animoko. Manuia te 12 tausaga o te fakapotopotoga o Animoko. Mena ka fama o toi ola. Oi, Sipi. Ei, tamaliki foki e ina. Ia. 12 tausaga o Animoko. Oi. Manuia te 12 o Animoko. Manuia. Tama, ia, puka kai mai tena mai kai ne. Ai? Ia. Mai tena mai kai ne ko. Ia. Phone na pela kata. Mai konei. Mai kai nune ke ma. Telefoni na. Mai, mai konei. Au takali e tari wai. Mena ko Naomi, ne, ko Naomi. Ko Naomi. Ko Naomi. Te vea. E no mai tu. O my God, O my God. Unite the hearts of thy servants. May they follow thy commandments and abide in thy law. Help them, O God, in their endeavor, and grant them strength to bear fruit. O God, leave them not to themselves, but guide their step by the light of thy knowledge. Cheer their hearts by thy love. Verily, thou art the helper and their Lord. Amen. Apa? E pei tulatuga te MC. Tamaliki no ko mani e lole. E la no tamaliki e la pei tura tai kola ne. No ko ka te olo i lalo ke son to matua o mai tau ia tai. Ko te matua. Ale ia tai au tama. Mai te kagai. Wow, te vea kai nei. Ko fea tena? Mai. Te vea te wai po? Ia, kilo ki mokopuna o Seneva, mokopuna. Ia mai ma tena. Natu. Wow. Dance. E ki upu ke sega ka vatu mai tua. Ia mai ma ke natu. Tu, koutou e mua. Matua. Seki la se tamaliki. Pelekata. Pelekata natu. Ia. Post ane ka pei e siva. Ne? Ia, ia, maka puta Animoko. Pea ka ata mea. Ena. Ia, Sipi ko ne mea kai ana. Ko puna toka. Sipi ki fala. Vaka tena ta mai ko. E pe ka tau fala. Ave kai lai chop. Ke mutu la toku mai. Ka kone mutu mai tua. Ia, lei. Lei, lei, mafai. Talofa. Na vene nei au. Te pola tena. Se vane. Veni, talofa. Te makeni au. Papa ko koi tamafine fai loa. Ia, ko mavea. A? Ko mavea. Kai tuai, maulu ta solu waki mea. Nanumea, foki mai ko. Koi tuai, maulu ta mai fua. Maulu ki Nanumea ta solu wa. Foki mai kati, pa to masina maua ko foki. Ko toka lotelote. Na na fo boke nu kai mai maua ta fa. Ui. Ena. Tenei te fafine palu nei te keke. Sipi loa te fafine palu keke. Tapa Sipi loa fala. Ano no pe ia tau fala. Fai atu anu penu ko tau keke. Ia ne mea la mea. Na, ko na vai e me tau. Na, ne fai ka pele no ko mo te mea, mo Nelisi ke olo sala te tino ke palu te keke luki a koe. Koila, ko na. Te ne me ko te o te vina na muna. Ia lei tong skutala. Ke tu ko fai ki e. Tapa ia ne kai loku te tele. Ato ko male me te se. Male. Ia. Ia.